Dispela video yu bai lukim, em i drama tasol, long soim stori bilong planti lain bilong Papua Niugini. Ol lain yu lukim, ol i no lain bilong sik AIDS. Ol i mekim drama tasol. Hei, olsem wanem! Yu olsem wanem? Luka, meri ya em kam long taun wantaim hap bilong em na mi tingting long traim em. Tru ya, mi tu laik traim em. Hei, yutupela mas yaupas ya, yutupela no harim olsem kain ol smatpela meri save paul raun nabaut. Yutupela traim ya. Tru ya, yutupela wanem kain ya? Pasin ya, rongrong pasin ya, yutupela mas lusim. Ai, mi no save olsem yu stretpela man ya, nogat toksave bilong yu tu na. Yupela ken tok fani long mi olsem mi stretpela man. Tasol toktok mi bin harim, em senisim tingting bilong mi. Na kain pasin bilong slip raun wantaim ol narapela, em mas stop. Nogut bai yumi olgeta dai long sik AIDS. Ating yupela lus tingting pinis long stori mipela harim long yut grup, long Sande. Apinun. Apinun. Yu kisim bebi kam a? Ya, mi kisim bebi bilong mi kam, em i gat sik. Oke, wanem nem bilong en? Nem bilong en em Rachel. Rachel, oke. Oke, bai yutupela sindaun tasol long fom na wet long nes bai kam kisim em. Orait, tenkyu. Rachel. Rachel sik olsem wanem? Insait long 3-pela mun, em i kisim kain kain sik klostu klostu. Em i gat kus, em skin hat, pekpek wara. Na em i gat sua insait long maus bilong en tu. Ol liklik sua wok long kamap insait long maus bilong en. Na tu mi kisim em i go long ol etpos. Ol givim em marasin, tasol dispela ol marasin i no helpim em liklik. Olsem na mi kisim em kam long yu. Yes, mi ken lukim long buk bilong em. Yu lukautim gut Rachel. Na mi pinisim olgeta ol bebi sut bilong em long taim bilong ol. Bai mi sekim Rachel nau, inap yu slipim em antap long bet? Susa, Rachel i gat bikpela sik tru, na mi wari tru long sik bilong em. Mi no save em i gat wanem sik. Yu save olsem, sik AIDS i kamap bikpela hevi tru insait long kantri bilong mipela Papua Niugini. Mi no save em i gat dispela sik o nogat. Tasol wanpela rot tasol long helpim yu na mi luksave long dispela sik, em long kisim blut bilong em na sekim tasol. Yu ting olsem wanem long dispela samting? Em i orait, yu ken kisim blut bilong en na sekim. Orait tasol, pastaim mi mas givim yu sampela toktok long dispela sik. HIV em nem bilong wanpela liklik binatang. Dispela binatang i save go insait long bodi na stap long ples hait. Tasol, bihain em i kamap planti, na man na meri husat i gat dispela binatang i save kisim sik. Nem bilong dispela sik em AIDS. Planti man na meri long Papua Niugini i kisim dispela. I gat kain kain rot bilong kisim HIV. Namba wan rot long PNG em taim man na meri i koap. Sapos wanpela man o meri i gat HIV binatang, em inap givim long narapela taim em i slip na koap. Namba tu rot, sapos mama i gat HIV na em i gat bel, em inap givim long bebi taim em i karim em. Narapela rot, HIV i save stap long blut, na sapos ol lain long haus sik i givim yu blut i gat dispela binatang, yu inap kisim HIV. Ol arapela moa rot bilong... Olsem na, ol manmeri husat i save paul nabaut mas sekim blut. Na tu, sapos man bilong yu i bin paul nabaut, em i gutpela olsem yu sekim blut. Na sapos mama i gat sik AIDS, o em i bin paul, mipela mas sekim blut bilong em na bilong bebi tu. Na sapos yu bin kisim blut long haus sik, orait yu ken sekim blut bilong yu long HIV. Planti lain husat i bin kisim blut. Dora, mi laik tokim yu gen olsem, olgeta samting mitupela i toktok long dispela apinun, na tu long blut risalt bilong Rachel, nogat man bai save. Em i stap namel long yu na mi tasol. Orait, mi mas askim yu sampela askim long famili laip bilong yu, bilong wanem sapos Rachel i gat dispela sik HIV long blut bilong em, em soim olsem yu tu bai gat dispela sik insait long blut bilong yu. Tasol mi no sik. Binatang bilong HIV AIDS i save stap hait insait long blut bilong man, bihain long em i ken soim mak bilong sik AIDS. Sampela man i kisim sik hariap, tasol sampela man i kisim sik bihain long 5-pela yia o moa. O, mi no bin save. Dora, yu marit long John, tasol yu bin slip wantaim arapela man tu? Nogat. Mi slip wantaim man bilong mi John tasol. Em i gutpela man, na em i lukautim mi gut. Tasol mi namba tu meri bilong em. Namba wan meri em susa bilong mi, na em sik na i dai pinis. Yu save em i dai long wanem kain sik? Ating ol i tok em i dai long kensa. Yu ting wanem, em i gat AIDS? Mi no save. Tasol kensa em wanpela bikpela sik tu. Man bilong yu i save slip o paul wantaim ol arapela meri tu? No, John em gutpela man. Em bin stap gut wantaim namba wan meri, na lukautim em gut, na nau em lukautim mi gut. Afternoon, Missus. You? Afternoon. No, mi, Wai yu dring bia? Mi dring bia, sir. Wai yu dring bia? Wai yu westim mani bilong mi? Mi no westim mani bilong yu. Yu westim mani bilong mi. Yu kisim mani bilong mi na yu go paul pasin, yu go pamukim ol meri. Wanem taim mi pamukim? Planti taim ol manmeri tokim mi. Husat tokim? Yu paul man. Oke, man. Yu tukina man. Husat tokim? Yu tukina man. Yu no ken toktok long mi. Maski long giaman. Yu pamuk man. No, I don't talk to. No, yu pamuk man. Yu tukina man. Yu no ken stap long haus blong mi. Maski. Yu paul man. Nogat wok mani bilong yu. Look here, man. Olgeta taim yu save kros kros tumas olsem. Ye, yu go. Tukina man. Ye, mi tukina man, no son. Pamuk man. Nogat sem bilong yu. Yu no wok mani bilong yu. Yu tasol yu meri na bai mi wari long yu. Sori long yu. Go. Yupela lukluk long mi samting. Hevi bilong yupela. Kirap nabaut na go nau. Go nau. Kirap na go nau. Go nau. Olgeta taim yu wok long kros kros long mi tasol. Yu harim. Neks taim no ken wok long Yu go nau. Pipia tukina man. Yu go nau. Yu go nau. Em no haus bilong yu. Yu go nau. Yu go get up. Yu go nau. Go nau. Na long Lae bipo mi bin stap na mi maritim narapela man. Na dispela man bilong mi em raun raun tumas, na bihain mi painimaut olsem em i paul wantaim ol arapela meri. Na dispela as mi lusim em. Mi bai kisim sampela blut bilong Rachel na sekim long dispela sik. Mi laik kisim blut bilong yu tu na sekim long sik AIDS. Yu ting dispela em i orait? Orait. Sapos yu ting olsem. Orait, bai mi kisim blut bilong yu na Rachel. Bihain yu ken go long haus, tasol yu kam bek tumora. Taim yu kam bek tumora, bai yu save long risalt bilong blut bilong yutupela. Na tu bai mi givim sampela marasin long Rachel. Orait Dora, bai yumi go long ples bilong kisim blut nau na kisim blut bilong yutupela Rachel na sekim long dispela binatang. Orait. Mi wari nogut tru, mi no slip gut, mi no kaikai gut. Mi wari long dispela blut yu bin kisim las taim long mitupela. I gat sampela gutpela nius bilong en? Dora, mi laik givim yu sampela gutpela nius. Tasol mi sori tru olsem mi no gat wanpela gutpela nius long givim long yu long dispela apinun. Long blut risalt bilong yutupela em i kamap na i soim olsem yutupela i gat binatang bilong HIV long blut bilong yutupela. I luk olsem Rachel i gat sik AIDS. I gat dokta hia husat inap sindaun na toktok wantaim yu moa long dispela sik. Yu laik go lukim em nau? Orait. Ating em i orait. Mi ken lukim em. Orait, yumi go lukim dispela dokta. Dora, em dispela dokta mi bin tokim yu long em. Moning, Dora. Mi Dokta Helen. Moning, dokta. Dispela em Rachel. Moning, Rachel. Kam. Hai, moning nau. Yumi sindaun, orait? Oke. Rachel, yumi nau. Lukim. Oke, Dora. Na yu gat sampela askim? Mi bin harim stori bilong yu. Yu gat sampela askim long dispela? Yes. Mi gat sampela askim. Silvia em i tokim mi olsem, bebi Rachel i kisim AIDS, na mi tu mi kisim binatang bilong sik nogut. Dispela em i olsem wanem? HIV em nem bilong wanpela jem o binatang i save stap insait long bodi bilong husat i gat dispela sik. Em i ken i stap nating liklik taim o longpela taim. Tasol taim em i stap long blut, em i wok long kamap planti moa yet. Na bihain, ol i save bagarapim bodi. Taim bodi i kisim liklik bagarap, sik i save kamap. Na nem bilong sik em AIDS. Yu gat gaden? Tingim gaden bilong yu. Yu save planim pamkin? Taim em i kamap nais, i gat planti lif na flaua. Na bihain, pamkin i gro long rop bilong en yet. Sampela taim ol liklik binatang i save gro long as bilong pamkin. Taim i gat wan o tupela binatang tasol, yu no save lukim wanpela samting long pamkin. Tasol ol binatang i save kamap planti moa yet. Bihain, ol lif i save drai. Binatang i kamap moa moa yet, na ol flaua i save pundaun. Na taim binatang i kamap planti tru, pamkin i save sting na ol i pundaun. HIV em i olsem dispela binatang. Bagarap i save kamap isi isi tru long bodi bilong man, na i save daunim strong bilong bodi bilong daunim sik. Na taim bagarap i kamap planti, yu save lukim mak bilong en. Dispela mak em i sik AIDS, olsem yu lukim long Rachel. Na bebi Rachel em kisim dispela sik olsem wanem? Sapos mama i gat HIV, dispela binatang i save stap long blut bilong em. Na em i stap long wara bilong rot bilong pikinini, long kan wara bilong mama. Na taim mama i karim bebi, blut na wara i karamapim bebi, na bebi i kisim HIV. Mama i save givim HIV long bebi taim em karim em. Na tu, mi mas save olsem HIV i stap long kok wara bilong man husat i gat dispela jem. Na man i save givim long meri taim ol i slip wantaim. HIV jem i stap long kan wara bilong meri husat i gat HIV. Na meri i slip wantaim man, i givim man taim ol i slip na goap. Dispela tok yu givim mi em i strong tumas. Na dispela tok em mekim mi sem nogut tru long dispela. Yes, Dora, mi sori. Tasol mi mas toktok olsem. Ol samting i mas kamap klia. Long wanem, dispela em i bikpela hevi. Na ol man na meri i mas save gut. Sapos planti i no save, ol bai i dai. Planti i bin dai pinis, na planti moa bai i dai. Oke, mi klia long ol toktok bilong yu. Gutpela. Olsem na, em i gut sapos yu toktok wantaim man bilong yu, na mipela i ken sekim blut bilong en tu. Em orait? Oke. Em orait. Gutpela. Silvia bai i makim taim, na mipela i ken lukim em na toktok wantaim yutupela. Na tu mi gat wanpela buk. Em long Tok Pisin, em i tok olsem mi bin tokim yu nau. Na yu ken karim long haus, na yu ken ritim, na yu ken soim long man bilong yu. Orait? Orait. Thank you, Dora. Meriva, bebi we? Bebi slip. Oke, taim yutupela kisim pikinini i go long haus sik long san, ol dokta na nes i tok wanem long sik bilong pikinini? Ol i kisim blut bilong em, na ol i laik sekim wanem as na em wok long sik tumas. Taim ol sekim dispela blut bilong em, ol i painimaut olsem Rachel em i gat HIV AIDS. Long wanem ol i mekim olsem? Em liklik pikinini tasol. Yes, em i tru. Tasol ol i kisim blut bilong en, bikos em i save sik planti taim, na ol laik painimaut as tru bilong dispela sik. Na tu, i no em tasol, ol sekim blut bilong mi tu. Na ol i painimaut olsem mi gat HIV binatang stap insait long mi. Nogat! Long wanem rot yu bin kisim dispela binatang bilong sik AIDS? Mi no save long wanem rot mi bin kisim. Mi harim olsem ol man i save faul, pamuk, slip nabaut nabaut tasol ol i save kisim sik AIDS. Na yu ting wanem? Mi dispela kain meri? Yu save gut long pasin bilong mi. Gutpela man bilong mi, mi no dispela kain meri. Yu save gut tru long pasin bilong mi. O God long heven, mitupela i tok tenkyu long dispela taim we mitupela gat dispela hevi. Yu save pinis, hevi we nau mitupela gat, em bikpela tumas. Bat mitupela save olsem yu stap, na bai yu mekim mitupela kamap. Taim Dora i gat dispela hevi. Hi, sori mi leit. Na yu, John? Mi. Yes. Dokta Helen. Morning, Dokta. Morning, Dora. Na John, Dora i bin tokim yu pinis long wanem as mi askim yu long kam tude? Yes. Na yu gat sampela askim long mi nau? Yes, Dokta. Olsem wanem Dora bin kisim dispela sik? Ol birua i poisinim em? Nogat, AIDS i no sik bilong poisin. I sik i save kamap long pasin bilong man na meri. Dokta, inap yu tokim John wanem samting yu bin tokim mi long en? Em orait. John, HIV em nem bilong wanpela liklik jem o binatang. Na em i save stap insait long bodi bilong man o meri husat i gat dispela sik AIDS. Na mak bilong dispela binatang long bodi em i sik AIDS. So em klia long yu nau? Tenkyu. Na yu tok olsem bebi i gat bikpela sik, na bihain meri bilong mi Dora tu bai kisim dispela sik. I gat marasin bilong pinisim dispela sik? Sori tru, i no gat wanpela marasin bilong pinisim dispela sik AIDS. AIDS yet bai pinisim laip bilong olgeta husat i gat dispela binatang HIV. Mi bin harim sampela man ol i tok olsem, ol i save salim dispela marasin bilong mekim man i kamap orait long sik AIDS. Na mi tingting long mi mas i go baim dispela marasin long traim helpim Rachel, long wanem, yupela i no gat marasin long haus sik long helpim em, na mi gat bikpela tingting long helpim Rachel. Yu ken baim, tasol yu tromoi mani nating. Em i no inap helpim Rachel, na yu givim mani nating long ol lain i save giaman planti. Moa beta yu baim gutpela kaikai, na sop, na ol samting bilong lukautim bodi bilong Rachel na Dora. Manmeri husat i gat HIV i mas kaikai gutpela kaikai, na tu ol i mas waswas na stap klin oltaim. Dispela bai helpim ol i stap laip longtaim moa liklik. Na yu bin tokim mi olsem, HIV i save stap long kanwara bilong ol meri. Oke, mi man bilong Dora, yu ting mi gat dispela HIV long blut bilong mi? Mi no save. Tasol mipela i mas sekim blut bilong yu na mipela i ken luksave. Tasol John, sapos yu no gat long blut bilong yu, olgeta taim yutupela slip na koap, yu mas yusim nupela kondom, na yu mas yusim stret. Em bai daunim. I no inap banisim olgeta, tasol sapos yu yusim stret, em bai helpim yu planti. Mipela i gat kondom, na yu ken kisim long helt senta. Tenkyu. Tasol mi no save olsem mi gat HIV o nogat. Em tru. Bai mi tokim Nes Silvia, na em bai kisim blut bilong yu. Inap mi beten wantaim yutupela? Em orait. O Papa God, mi laik tok tenkyu long yu yet yu God, na yu God bilong John, na Dora, na liklik Rachel. Papa God, mi yet mi no save wanem samting bai kamap long laip bilong ol, tasol yu save. Na mi laik askim yu long holim ol insait long han bilong yu. Givim ol bel isi, taim ol i pilim. Long nem bilong Jisas, Pikinini bilong yu, mi beten. I tru. Apinun tru ol yangpela man na meri. Pasta i bin askim Dora na mi lo skelim wantaim yupela ol yangpela wanem samting i bin kamap long mitupela tupela wik i go pinis. Dispela stori i hat tumas long mitupela i ken tokaut. Tasol mitupela i laikim yupela tru, olsem na mitupela i laik yupela mas harim. Tupela wik i go pinis mi bin kisim bebi Rachel i go long haus sik. Ol i sekim blut long painimaut as tru long sik bilong em. Long blut bilong liklik Rachel bilong mi, ol i painim binatang nogut long sik HIV AIDS. Long dispela taim tu, ol i sekim blut bilong mi, na ol i painim dispela binatang nogut i save kamapim sik AIDS. Mi bin marit bipo long narapela man. Tasol mi lusim em, taim mi painimaut olsem em i wok long paul wantaim ol arapela meri. Mi no bin save olsem em i gat HIV, na i bin givim pinis long mi. Na nau mi givim pinis long bebi Rachel. Harim gut, ol gutpela lain bilong mi. Yupela mas save gut long olgeta samting i stap insait long dispela buk dokta i bin givim mi. Harim gut, yupela tu inap kisim AIDS. Yupela ol yangpela mas poromanim wanpela tasol. Lusim olgeta paul pasin. Yupela ol yangpela man mas stap gut. Long dispela we tasol, yangpela meri bai abrusim dispela sik. Yupela ol yangpela meri mas tingim gut, na bihainim wanem pasin em i stretpela long bel bilong yu. Mi laik rit long tok bilong God, Gutpela Sindaun o Proverbs, sapta 5, lain 11 na 12. Bai sik i kisim yu na yu kamap bun nating. Na long taim yu laik i dai, bai yu slip long bet na krai nogut. Na bai yu tok olsem, "Mi longlong tru, long wanem mi bikhet na mi no larim ol man i stretim mi." Gutpela sindaun bilong kantri bilong yumi long bihain, em i stap long han bilong yupela ol yangpela. Olsem na ritim dispela buk na kisim save na stap gut. Na tu, tokim ol arapela long samting yu ritim long dispela buk. Halo, nem bilong mi Antonia. Mi wantaim man bilong mi, mitupela pasta manmeri, mitupela wokmanmeri bilong God. Insait long dispela drama mipela i mekim, mipela laik telemautim, mipela laik tokim olgeta manmeri insait long Papua Niugini long lukautim yumi yet long dispela sik HIV AIDS. Mipela ol dispela video tim, mipela i mekim pilai tasol. So samting tru yu lukim pinis dispela piksa, em sik AIDS wok long bagarapim planti famili insait long Papua Niugini. Mipela i mekim dispela video program long sik AIDS long soim ol Papua Niugini manmeri long hau ol i ken abrusim sik AIDS. Mipela stap insait long dispela video tim, mipela no gat sik AIDS. Tasol mipela wokim pilai tasol. Long kisim kopi long dispela video, o sapos yu gat narapela askim long dispela video, yu ken salim pas i go long ADLA, Post Office Box 413, Ukarumpa, EHP 444, o yu ken ring 737-4431, o yu ken salim email i go long do-adla @sil.org.pg.